Matupi Times lam kalo kut bai kan tu ku. 2026 January yal li na ka ulthang sana ta kep ke lom ni tu na tu de la si. Pakhat na, Chinland Council member, CDF Matupi ka kharkap lak um, Mang Zoram MF 00218 ta, MOD operation na ram ne thlang pun hamla, ahing na apik tila Chinland Defense Force Matupi lo, January ni 19 ni na ulthang atha. Mang Zoram heta Chin Kubul Falam peng ka, khaltuk na mun pakhat a, January ni 18 ni na, ahing na apik tila ulthang yak la um. Nukum 2025 December ni 15 ni na ko se, Chin Kubul la kalo, Sik Kaung Si kharkap ne, Chin pilnam khak Falam penga, sumrang vangsa tenga, aka athi ti, CDF Matupi ka si usi mu Mang Anthony he ko, ahing na apik la um. National Revolution hamla, ulkam na akhu u van bangla, Mang Zoram lo, hing na apik na sua, CDF Matupi lo, hinya na kape ku ti, asi tak im kui ko hamla ko, kathe puyu tala CDF Matupi lo ulthang do nga tung sa. Panhina, Chinland Government, Chin National University lo, undergraduate, postgraduate, diploma course kup, aung pon ni tala ulthang atha ti, kai ham na ngai ata, ma ne ayoi township, regional education ne, sing ima na do thai tala ulthang yak la um. Chin National University lo, undergraduate education diploma course, postgraduate education diploma course, vocational education diploma course, electrical engineering, civil engineering and law course na he, ong la om ni tala ulthang do nga tung sa. Tehi ka course he kai ham entrance min pei phi hamla apply kasai khakta entrance min pei ne tu kai ti ma ne ayoi township regional education ne sing im tenga na do thai tala ulthang atha. Tabung mu la course he kai ham entrance min pei phi hamla apply kasai sing sama bai min pei exam ve nga ange bik sayua satan, athau tha ne, ming ham koi sana ko, dot let na khu hamla ko, ulthang do nga tung sa. Thumna, NUG sui na ben ka, MOE Basis Education Completion Assessment, BECA ka, mot na khang ne, 2025 sasang kum ka, grade 12 min pei ta, Matupi khupui ya aphi la om ti, te khui ya sing sama thang pali lo, kong tu distinction ne, ong thai tala Board of Education Matupi lam kalo thui. NUG MOE sang pui thai, sasang na do nga, Matupi peng lam kalo, swin pei kaphi he, thang 30 lo aphi ti, te khui ya kong tu panga ne ka ong he thang pani. Kong tu panhi ne ka ong he thang pakhat. Kong tu pakhat ne ka ong he thang pakhat. Khe na thang pali he ong thai la om. NUG MOE BECA ka mot na khang ne, kuram puma, sing sama bai he aphi la om van ti, ak ong khak he ahu la om. Kong tu ak ong khak he, satang sang kup achoi na thai hamla, bong yong pui na ka khu ni tala, BOE Matupi lam kalo thui. NUG BECA grade 12 he Mizoram Lawngtlai peng, Bethel camp a, sing im kai u la om ti, Matupi khupui la, swin pei he aphi u la om. Board of Education Matupi lo, Matupi peng khui ya hip na khu ti, nupa miam na nen ko ngul tun na khu thai, NUG MOE BECA ka, khu khan na sang pui na van vang la, sia siama khak long ko, pateng sang pui la om van vang la, diklai pum ka, Matu pilnam khak ka, bom sen na khang ne, suk sabil ko, bom thai na ka khu u tala, Board of Education Matupi lo, The Matupi Times teng la thui. Palina, 2026 January ni 23 thlim be na, Thailand ram Bangkok khupui, Lumpini Stadium ma sai, ONE Championship, ONE Friday Fight 139 thak lei lang na pei ya, Chin thang ne fighter, Thang Kui Shing ta na dang tala ming la om. Myanmar Chin fighter Thang Kui Shing he, Thai fighter Yut Udon ne, round 2 hil thak hoi ti, round 2 atong pega, KO ne ta na dang la om. KO ne ta na dang do nga, bonus Thai tangka la, baht ting 3 le cho, Kul tangka la, ting 450 thai he, adang tala ulthang yak la om. Pangana, Sik Kaung Si lo Chin Kobul Hakha Kopui ka Hluttaw yung kep ong thai na hamla, kamthla bung mu la Hakha Kopui a, Pyidaungsu kun hin ne, Chin National Day ko sai ham kamthla na khu tala, Sik Kaung Si kharkap ulthang, MRTV lam kalo ulthang yak la um. Chin Kobul Hluttaw yung kep ong thai na hamla, lai vong na asai te, sot let ham, Sik Kaung Si ben ka Chin State Chief Minister Dr. Wu Sun Thang ne, State Minister khek khen na January ni 23 nin, hlembe na asot let na akhu u tala ming la um. Tabung mu la Hakha Kopui a, avoi 79 na, Pyidaungsu kun hin ne, avoi 78 na, Chin National Day sai hamla Sik Kaung Si lo, kamthla na khu ti Hakha District Joint Office a, asai ni tala ming la um. Sik Kaung Si lo, 2025 election part 1 heta, Chin Kobul Hakha Kopui ne, Tedim Kopui a, asai thai la um. Sik Kaung Si lo, 2025 election part 1 ne, part 2 heta, aseng la um seng ti, Sik Kaung Si ka party khat lak um, Union Solidarity and Development Party, USDP lo, mek ayet bik adang tala ming la um. Election part 3 he ngon ta, tan hin January ni 25, 2026 hin he, Kuram khui ka, Khutung ne Kobul pakwa ka, peng 60 a, kep asai la um tala ulthang yak la um. The Matupi Times ulthang kan tun khek su asal, um ngai nak tu na sa ding se man se.